Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō takotou kātaki ʻi te lakaga ʻaenī. ʻE au fakaafe atu koutou ke koutou mamata mai ki te ʻu faiva ʻo te ʻu fānau ʻo te foʻi meʻe ʻaenī neʻe na fakaafe tātou ki te ʻaho ʻaenī ʻi te kolo ʻaenī ko Koutio. Soane Folifenua Suta, ʻuluaki pea ʻe au fakamālō atu. Mālō tou maʻuli, mālō tau kātaki, mālō foki pea mo tau tali lelei ʻi te fakaafe kua fai mai kiā koe ʻi te ʻaho nei. ʻUluaki pē muʻa ʻe tuku mai pē muʻa he kiʻi temi ke momoli atu he fakamālō. Tāfito ki tou potu ʻi te aga ʻo tau folau mai ʻi te vaha, te aga ʻo tau kaku mai ʻo fia fakaʻaogaʻi ia te kiʻi foʻi meʻe ʻaenī ʻe nofo pea mo mātou. Ko te kaku mai te kumi logo kiā koe ʻi te ʻaho nei Soane, ʻe feala lā ke ke tuku mai ia te higoa ʻo te foʻi meʻe ʻaenī ʻe ke maʻu ki ai, pea mo nātou fuli pē ʻe tokoni kiā koe ki te faʻufaʻu ʻo te kiʻi foʻi meʻe ʻaenī? ʻE au tali atu leva ki te fehuʻi kua ke fakalavelave mai, Soana. ʻUhiga pea mo te kiʻi foʻi meʻe ʻaenī, ko tona higoa ko te Taʻofi ke maʻu. Neʻe kua fualoa, Soane, ia te fakatuʻutuʻu mai te kiʻi foʻi meʻe ʻaenī, te Taʻofi ke maʻu? Ko te kiʻi foʻi meʻe ʻaenī, Soana, neʻe hoki faifaigaʻi ake pē talu mai te fakaʻosiʻosi ʻo te 2017. Ko tona ʻuhiga neʻe hoki kamata lelei pē ʻi te 2018. ʻE feala pē ke au ui atu ko tona taʻu kātoa vaelua ʻaenī. Ko te kiʻi meʻe ia kei muimui ia, heʻeki aʻu ia ʻo matuʻa. Kei tala mo koe ia Soane. Soane, feala lā ke ke fakahāhā mai muʻa ia nātou fuli ʻe kau fakatahi pea mo koe ki te foʻi meʻe ʻaenī ʻa te Taʻofi ke maʻu? ʻIo, ko te ʻuluaki pē, ko te kiʻi foʻi meʻe ʻaenī ʻe ia ʻi tomātou pelesitā. Pea ʻe kua mahino pē kiā koe ʻe tōtō mamaʻo atu ia, ʻe puli folau. Ko te tagata ko Petelo Niuola. Pea ko te potu ʻaenī ʻo te foʻi lologo ʻo te meʻe, ko te tautehina ʻaenī, Neti, ko Lafaele, fēia ai pē mo te potu ʻo Kaio. ʻE feala pē ke mahino ki te tagata fuli ʻUvea, ko Ni pea mo te tama ʻaenī ko Sosefo Uai, pea mo toku foha ʻaenī ʻe tā lali, ko te tama ko Steve, kaʻe ko Sosefo Uai ko ia ʻe nofo ʻi te fala ʻaē ʻo te meʻe. Pea mo te kiʻi kau meʻe pē leva ʻaenī ʻe ke sio mai ki ai ʻi te ʻaho nei. Mahino Soane Folifenua, ko koe ʻaenī ʻe ke maʻu tonu ʻi te foʻi meʻe ʻaenī ʻa te Taʻofi ke maʻu. ʻE feala lā ke ke tuku mai ʻi te ʻaho nei pe koteā ia te ʻu faʻahiga meʻe fakaʻuvea ʻa tātou ʻe akoʻi e te foʻi meʻe ʻaenī ʻa te Taʻofi ke maʻu? Kua lelei ia, Soana, te aga ʻo te potu ʻe ke fakalavelave mai ki ai. Ko tona ʻuhiga ʻaē ʻe au kamata atu pē ʻi te higoa. Ko te higoa ʻaē ko te Taʻofi ke maʻu, neʻe ko taku manatu fēia ke faʻifaʻitaki pē te ʻu meʻe fakaʻuvea e te tagata ʻUvea. Koia ʻaē neʻe au loto ai ke taʻofi pē ke maʻu, ke tuku holo ia tatatou fānau mo tatatou mokopuna. Pea ko te ʻu faʻahiga meʻe ia ʻaē mātou ako, ko te ʻu fakaʻuvea totonu mai te kailao, ko te tāpaki, ko te ʻu soāmako fakatokatoka, ki te niutao, ʻo fēia ai pē ki te potu foki ʻaenī ʻo te lakalaka. ʻE mātou faigaʻi ia te ʻu potu ʻaia, ʻe mātou akoako pē ia te ʻu koga ʻaia. Ko tona ʻuhiga mole feala kau fakaʻaogaʻi ia he meʻe matāpule. He kua mahino pē kiā koe, Soana, ia te temi ʻaenī ia te ʻu foʻi meʻe ʻo tātou, tatau pē ʻi ʻUvea mo Futuna, kua haga nātou ʻo toʻo mai te ʻu meʻe fakamatāpule ʻo fiofioʻaki te ʻu meʻe ʻaenī ʻa tātou fakaʻuvea. Kaʻe neʻe ko taku manatu, ke nofo pē ia te Taʻofi ke maʻu ʻi te fakaʻuvea ʻāteā. Kaʻe kua ʻi ai hona mafuli he ʻaho, ʻe feala pē ke olo tahi ia te fakaʻuvea pea mo te fakafutuna. Pea gata, kaʻe mole au ʻamanaki ki te fakahaʻamoa mo te fakafisi mo te fakatoga mo te ʻaē tahi atu ʻu lanu, ke ʻaumai ʻo fiofioʻaki ʻa tātou kiʻi meʻe fakaʻuvea. Tona gata lā ʻaia, Soana. ʻE lahi ʻe kaugamālie ia te ʻu maʻu nātou talanoa ʻi fēnei, Folifenua, ʻe kehekehe pē ia te ʻu tātāʻaga meʻe ʻa te tagata ʻUvea pea mo te tagata Futuna. Koteā lā ʻe tau maʻu ki ai? ʻE au ʻamanaki ki te potu ʻaia, ko te palalau ʻe moʻoni. Pea ʻe tonu ke logo ʻi te ʻUvea fuli pea mo te Futuna fuli e te potu ʻaia. ʻAē, ʻe tahi ʻalu pē ia te fenua ʻi tana faʻahiga meʻe. Ko tona ʻuhiga ko au, kapau ʻe au ako ia te fakaʻuvea, he au loto pē au ke nofo pē ia te meʻe ʻaenī ʻe au ako ʻi te fakaʻuvea. Kaʻe mole kovi ia mo kā ʻe ʻi ai ni Futuna ʻe kau ai. ʻO feiā pē mo he foʻi meʻe Futuna, mole kovi ia mo kā ʻe ʻi ai ni ʻUvea ʻe kau ai, ʻe maʻua ia ke fiofio pē ia. Kaʻe ki tona faʻahiga fai, ʻo hagē lā ko te potu ʻaenī ʻo te soamako. ʻE au mahalo Soana, kua ke sio age pē ʻe kehe te faʻahiga soamako ʻa Futuna, pea kehe te faʻahiga soamako ʻa ʻUvea. Ko tona tupuʻaga ʻaē ko te fakafutuna, ʻe fakavilivili pē ia. ʻE vave te, kaʻe ko te soamako fakaʻuvea, ʻe ʻaluʻalu māmālie pē tona ia, tona ia tātā māmālie, ʻo mulimuli pē ia ki te faʻahiga ʻalu ʻo te soamako fakaʻuvea. ʻO aʻu ai pē mo tona ʻu haka, ʻe kehekehe te ʻu haka fakaʻuvea pea mo te ʻu haka fakafutuna. Ko tona tupuʻaga ʻaē ʻe au palalau tāfito ki te haʻu tui ʻo te soamako. Ko te haʻu tui ʻo te soamako fakafutuna, ʻe ke sio atu koe kua ʻave ki ʻoluga pea hamusi mai. Ko te soamako fakafutuna ia. Kaʻe ki te fakaʻuvea, ʻe ʻave ki ʻoluga, pea ʻau, ʻe hifo ki lalo, pea ʻaumai ki muʻa, pea hoki haʻu vete. Ko te fakatokatoka ia ʻaia ʻo te fakaʻuvea. Koia lā ʻaē Soana ki te faʻahiga tātāʻaga ia ʻe nofo pea mo mātou ʻi henī. Fakalelei atu pē ki te faʻahiga ʻe maʻu. Naʻe tohala te potu ia ʻe au taʻofi ki ai, kaʻe ko tona gataʻaga lā ʻaia Soana taku tali atu ki te fehuʻi. Soane, koʻenī kua fakahoko pē te fakaʻosi ʻi te ʻaluʻaga pea mo te palapalalau ʻa tāua, ʻaki ia te pāki ʻaenī, ʻe koutou ʻaenī ko koutou maʻuli ʻi Kaletonia nei, ko koutou faʻufaʻu ia te ʻu kiʻi foʻi meʻe, pea ʻe mahino ʻe ʻi ai mo te tahi ʻu faʻahiga agaaga fakafenua ʻa tātou ʻe koutou tauhi ʻi Kaletonia nei. Ko tona ʻuhiga Soane, ʻe logo lā te kotou kua nofo vaha mamaʻo mai pea mo ʻUvea, ʻe kotou tahi taʻofi pē pea mo tahi mafu pē ki tona fenua. ʻE au mahalo ko te potu ʻaenī Soana kua aʻu ki ai tau fakalavelave, ko he potu ʻe maʻuhiga ʻaupito foki. Ko tona tupuʻaga ʻaē, ʻe au fakatātā atu pē au kiā au. Ko tona tupuʻaga mole feala ke galo kiā au ʻi he ʻaho, ia toku ʻapi neʻe au tupu ai, ia toku fenua neʻe au tupu ai. Pea koia ʻi taku ʻamanaki ʻi tamātou nofo ʻi Kaletonia nei, ʻe logo pē ʻe mātou maʻuli ʻi te fenua papālagi, kaʻe ki te ʻu agaaga fai ʻa totātou maʻuli fakaʻuvea fakaagaʻifenua, mole au ʻamanaki au ʻe puli. ʻE maʻua pē ke fakahoko. He ko te gataʻaga ʻaia ʻa te faʻahiga fuka ʻe tou haga fakahā age mo he pāki ki te ʻu fenua ʻaē ʻe tou kehe ai. Ko te tauhi ʻo tatātou ʻu aga fakafenua. ʻE maʻua ia ke nofo mātou ʻi te fenua ʻaenī, kaʻe tauhi pē ia e mātou te ʻu aga fakafenua. Maʻu Folifenua, ʻe au tuku atu leva ʻi te lakaga ʻaenī, ke ke aga ʻofa lā, tuku mai hina lea tuku ʻo te palapalalau ʻa tāua kiā nātou fuli pē ko te kāiga ʻe mamata mai ʻi te lakaga ʻaenī, kaʻe tāfito kiā nātou ʻaenī ko te ʻu fānau ʻo te foʻi meʻe ʻaenī Te Taʻofi ke Maʻu ki tona hoko atu. Mālō ia Soana. Koia ʻe au fakatalitali atu ki te potu ʻaenī kua fai mai ki ai tau fakalavelave. Ko he lea tuku pe ko he fakaʻamu, ʻo ʻuhiga pea mo te hoko atu ʻo te maʻuli ʻo tātou, ko taku pē kole ki te tagata ʻUvea pea mo te tagata Futuna, ʻo feiā ai pē mo te ʻu fānau pea mo te ʻu mokopuna, ke nātou kātaki ʻo taʻofi pē ke maʻu ia te ʻu faʻahiga meʻe mo te ʻu faʻahiga agaaga ʻo totātou maʻuli fakafenua neʻe tou tutupu ake tou māhani ki ai. Ko tona ʻuhiga lā ʻaia Soana ʻo te potu ʻe au fakaʻamu ke hoko atu ia totātou maʻuli, tāfito ki ʻatātou fānau ki he temi ki ʻamuli. ʻE au fakamālō lahi atu Maʻu Folifenua ʻi te ʻaluʻaga ʻo tou ʻofa pea mo tau fia vaevae mai ia te ʻu ʻiloʻilo ia ʻe ke nofo koe pea mo ia ʻi tou ʻuhiga maʻu kiā nātou fuli pē ko te kāiga ʻe fakatahi mo tātou ʻi te ʻaho nei. ʻE kua mahino atu kāiga ʻi te ʻaluʻaga pea mo te kumi logo neʻe fakahoko mai ki te potu ʻaenī ʻo te maʻu ʻo te foʻi meʻe ʻaenī ʻa Te Taʻofi ke Maʻu. Pāki ʻaenī neʻe na tuku atu fakatahi pea mo tana foʻi meʻe, pe nātou maʻuli Kaletonia nei, pe ko Falani, pe ko tai atu, kaʻe nātou fia taupau ai pē ia te ʻu faiva pea mo te ʻu aga fai fakafenua ʻa tātou mai ʻUvea, mai te ʻu kui. ʻE koutou mamata mai pē, ʻe hagē pē ko te ui ʻaē mai Futuna, e tokolavaki kae makini. Maʻu, ʻe mo tou fakalogo atu.